Woo! Good morning, Kansas City. Here we are in Kansas. Here, one no re, ewe to fitia no re breakfast. So this is our last day here in Kansas, so we're just taking a little vlog. We're gonna give you next game. Yes. Yay, yay. Right up, master. Morning, morning. Hey. Everybody. Yeah, put up breakfast. Let's see the cherry. Hey, hey, kitchen. Morning. Kerke, chon na kitchen. Ooh, look at that. Apa kulom ne mosore kitchen. Yeah, kuato. Chef cook here. Okay. Mira, we're waiting for everybody to show up. The board, GTFK. Yeah, I want to put 'em. All I gotta say right now is Kansas, it's beautiful, really quiet. I like the freeway. There's no traffic. That's the best part. All right, well, we'll see you guys in a little bit. Eske ua sel armiwar, sa fanitan ach, met nge masaun sokach pomot, un coffee, iwe, sipwe tungor ngeni Semach Pastor, pwe iotek fan tara lisin aion, non ei kukkunen fansoun. Pwe tiro pwe ite, pwe pwal. Mwanikich ina mlo poputan ach pwe pwal tongen ren iotek. Pwe ach sipwe pwal chok sopwolon ne pwarata ach kinisou ngeni Kot. Ach mwareiti Kot ren manauach, sia pwal tori non ei fesora. Kinisou pwe sia asoso non opulin sia pwor. Ina pwe tolong non osukosuk ika osupwang feiengau. Kinisou ren an Kot umoumoch ngenikich ach sopwelo. Tongei kich seni pwal nouch kewe ua sela mi tori kich non Kansas, pwal tori kich kei kich mi nom non Kansas. Ina ach ennetin kinisou ngeni Kot, ina sipwe fokkun mwareiti me atekiai non iteiten fansoun meinisin. Sipwe ne tonong non iotek non poputan, pwal non ei kinikinin, met ach sokkun ach program, ren auchea ise na tetteni ach program, fan iten ei fansoun, sipwe pwan sosopwolo. Kinisou ren asuk, keni tame mwarene fe sokkun fosar spiritual. Ano kom Portland, me Seattle, me Guam, me Kansas City, we, kene sokol, we, pwal tapwolo mori. Coffee na, ina pwas, ita. Derek, Wasela. Coffee sabda itu mata. Pumunta na yung coffee ko. Udah biar tight ko. Nik meti eksuer meur, epwe pwal wisan wea kapasen amusomus ren nafangau osupwang. Ei pine sopwe wisan tungani fiki. Epwe pwal wisan wea amusomus. Are pwal sopwei ai kapong, pwal ianganan. Nge nei samas kei nus Wasela kirumi, tori kason nenias. Ua, fiki. Ngeni rom na maik. Ngeni rom na maik. Samal. Samal lang, Christmas. Amen. Pakkom wean kapasen kilisou ngeni lang ren amanau fashakun tongan shuk tongan lon ei soran. Oi pakan pwal wean kasen omusomus ake sokon pwal naf. Mongon amwaleta lon ei soran. Ina shakil so shabu. So, that is so long for long. Ken mangi fiki. Am pwal apostle mani. Akakkan. Lua yis, sipwe pwal tori pwal owner-en lon ei basement area, skas rentini. Ei basement mi wor owner-en, iwe skas rentini. Pwal sopwei ach kamongon lon ei soran pwal, amusomusen chok nafangawan poputan met sa ren. Paul, amen. Iwe, mi sio, pwan ai kapong ngeni ekis person. Le soranda pwan ekis person. Soranda. Beti tu ra. Iwe, me mum sopoto alsan me wei kapsina musomos. Pwan kapong, fanitan me ei. Ren are ei tutun fansoun, fanitan na molote, fanitan me kei mwan pian pea. So me tu ra, so ra, an fiki, amolo, tani tani, so, kiso. So, oh, you are understand. Eni toto, office, ito, ito, office, ito, ito. You are. Se pwal i wor special pasuki ei pas, tuken pason, me ita ami, sama pawito, iyo, wor porpora ne, usan pas mosa, pwe, iyo, sa pukutemon, maina, sa ngi kuam, are mi wor me pwal i kapong ne fina son, Portland, Seattle, Kansas City. Sor met nupwen ura pwe ngang ia sona ituku ia kasoro soklo ne basement. Iwe ai kinisou ngeni family, Lord Murray, an family. Iwe semei, e ia toro ngeni ia fakkun mat, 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 toro i. Iwe me, sen fon peta ura, felen kairu. Well, I will offend the man, I will, youth center, youth center, anisi pukun man. Yei, ashe me kinisou ren ei family pwe. Eu family ra mi pwan ulunna. A mi pwan eu. Iwe met kei mo a fengen ase, sewei, eu tem, asu fengen. Toro iei, asa kanen pwan mo. Ea sa no pwan pukun sou ngeni kemi me to fala. Kiso sefan no. Susapu. Must become one check. Don't even know. Ako mani mi pung sa tipe wane ko era para ta risho mane sama koto na. Rene fanso mi fokkun. Ora ngeni kich sa tongeni chufengen, family, are kich chon, pepen chon te, remikan me, no, kich is mi pwan chufengen. Iwe nge, ami sa laren, ekko mwan ar te, singe mi pwan kakula as papa, we, ani fentan ses, am kanan rum rela chok autini, we na ukon ngera, pela. Om sala pwan tipisini person me lor, Paul, ewe owner. Iwe, ina, mi nusai ta met mei pwe pwarata, pun semei ai papa, ai kinisou, ai suratu, nikei, are oseye, semer, Ren ukukun met ei aua fori makei. Mi wor eu poraus non Paipen, porausan ewe mwan Moses. Moses a ika porom porausan pwe iwe emanila. Reka emanila non basket. Iwe ko fineni sipra ore. Iwe, eu nan chon no pare chon awe kon era pwe nonnom lon Isip nge lelukan chon Israel chok. Iei met ewe usun ai chechemeni, ai mut kan kapas are eu mut kan kon. Era nonnom lon Isip nge lelukan chon Israel chok. Kewe ra iola chon Israel lon ewe fansoun ren chon Isip. Iwe Moses a tongei emon chon Israel, iwe a watala emon chon Isip. Ne ukukun an Moses chechemeni chon Israel. Iwe iei eu anukunuk le filan. Ai pwe pwan poraus fan itan ach mwichefel, fan ach te. Are mo mo awa, non am kapas me minor ai kera wau. Awa wau lan lon fan ekkei. Aua nonno fongoi. Ika tungoron kemi. Chechemeni ewe efos nu eu pi itan te. Nonnom lon Merika, nge enu kemi chechemeni itan te lon fansoun. Iei aewin ai iteifengen. Anukunuk fori. Iwe, ipwe pwan ennetin kinisou. Pwe ipwe pwan ennetin amon rak, mi kan wor sokkopaten lipwakoch, ra kan fori ren ekkoch an fofou. Pwe ennetin ai pwe pwan ete kinisou, kinisou ngeni we ach Lord. Ipwe pwan kinisou ngeni, pwe ese ie nei pwan ran ren person, ren met a fori, iei a pwa lon fofori. Iwe ra kan fori u, ra kan fini ekkoch aramas ra kan uki wot. Wot, alani ka kan tolong, to, tolong, to. Iwe mi sokkopaten pwan lipwakoch siti ena sokkun. Iwe, ia mi kinisou ngeni ese ia tota, nei mwan, pwe ita a ukufi woton Kansas. Iwe are sipwe nonanganei masoan ukufian ei wot, a men tuk. Chommong aramas ra nonnom ren. Chommong sokkopaten seni finifin chon to ra songeni lon ukufi ei wot. A men kuk, a men yoch. Pwe ai nuku iei eu chamwan a sipwe nonnom lon ekkei fonu, a nonnom. Are pwe sipwe no fengen, ki fengen lon eu leni, ai nuku pwe ra leni sir. Ai nuku pwe pwe mefi usun ar ri fengen me achufengeni chommong aramas. Ese pwan lifilifil. Iei ai kinisou pwe ukufi ei wot, ese pwan lifilifil. Mi och ngenir are a mo sapala ititin nge ir mi sokkamen te ar tumunu atawei. Iei kinisou ren an Kot ngenir ei tufich pwe ika kapas pwe ifa musomus mi pwe mi pwal wor wewen me kir pwe noren. Ni atewe nik, la, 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 kul, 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 ka la, la, iei morokala, sangei te no pita. Kul, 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 sikile pwe tumlon non person we, ati lon sori, tumlon ne pilian person. Ina wewen ika pesai. Pwal ni ate iei le mi pwal non no awai, la, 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 sikile me te na pwal sori. Te sori pwal kul ilo. Pwal fan lon sokei kufian lor me person. Iei ai ennetin pwarata kinisou. Mi pwarata usun manauan umoumoch. Manauan kinamwe mi nonnom ren. Iwe, ina. Ita ipwe ua we kisai tingor nge mi, ika ina sokkopo. Pwe iei usun mi non ewe tos ngi pwan met epwe totan lon asepwan. Iwe, ita mo, ewe leosuk, are me leolap, leolap me e kan fita lon asepwan. Ita e tumor pwao, leosuk. Nge ina mo, nena wo, rongorong la leosuk mo kulon, we sapwan e tumor mi monomo. Sipwe sesemenai fan imas. Sipwe tongei fan imas, pwe fan eu, fan imas church mi a tong me lin fan eu monson. Nonnom lon ekkei fonu, sesemenai. Lapalan, ach mwichefel. Ach mwichefel mi a tong, mi osupwang, sipwe kan pwan sesemenai ru tulon ach iotek, fan imas no, amen, typhoon. Ele tarau sa tulu, se kopusun no ululun, awora na pile, sa no bukile ne ba pile. Ausun nge lukun aliar, lukun apin, or, ipuku asan, mormoren tai. Kinisou chapur, non me person, Tori Teike Monson. Pwan ai kinisou ngeni nei we minor, pwan we se me pek ia. Osanei, iwe, iei ai kinisou ren membership court ren satu kawan, fis satu angang, pwan we ten ren mi pwan ren. Kinisou chapur. Kinisou, mi fangas feios manau tonong le rana. Nos kuwei as kapsen am somos, nos kuwei mete sanna, ara mete non ar moson pwapwa. As kuwei pwapwa, menitan. Mete ra kiki kome, non pwapwa, endo pwapwa, tole, tole, yes. Nang pwan, ra, supongo ako pwapwa, mete kukun. Ngere kaitan asemi, ngere utela panem ko youth, ngere ra pwan taxes ese pwan downtown. Ina mo ko sopwang, asoso ese. Fansoun epwe pwapwa fengen, ina mo mas family, ina mo ko samo, no, fansoun to. Ina mo kei me, ina mo di fang, ye, sopwang, ina mo sopwang. Ye, toni pwala pasata, ko sopwang tu mo kan di sulong. Ina mo pwe sipwe chufengen, dikitune Kot, timo songare. Kot, sipwe song, pala na mana kesa, kasos le mana, sosora Kot. Kinisou ngeni nouch we Lord, pwan wisen atetteni ach ei kisin chufengen, pwan uleni program, tari na pwata, sipwe tongeni pwan mat. Oman ach sipwe pwan sopwosopwora sapwita, sipwe ach kapasa kewe, me napen poraus ika ach poraus samach kera fen wisen apasa. Mei pung, kich mei isa, na pwan tonong ne wis ach sipwe pwan chon angang fan iten ach we Samon. Ren non pekin tufichin poraus non family gatherings kewe, ir samach so, ir ra kan wisan, kan pwan poraus, ir ra kan siler chu, meta, mo ketiketin me nomut. Non ekkei fansoun, pun kinisou ngeni ren ita pwarata le fina. Pwe chok pwan sopweno, kaewani pwe, pwal apasa sefali ach kinisou ngeni Kot, pwal ach mwareiti Kot ren pwal ach mwareiti, pwal ei fansoun, pwal ach fori, sa pwal tongeni ach sipwe pwal chufengen non ei kinikinin fansoun. Ai me pwal sopweno ika me chok pwal alun sefali usun met samach kera kan pwarata, ren ach we angang a fis murinno, pwal io ta seni ach tolong, sa chufengen me, kei muaroto, ra tongeni pwal io ta ren tipen Kot, me iei ach kinisou ngeni Kot lau. Nge sipwe pwan chok apasa ach kinisou fan iten ei fansoun, sa pwal tongeni ach sipwe mommot. Pwal nei lili a, kaeon ai pwe kinisou pwal ren chon ach kei famini mi feito seni neni mi towau. Fan iten ach we ran ai pwe unusen wei. Ika pwal pwarata am kinisou, kaeon pwal na me ewe famini kamo sa pwan mommot ren, lekin saman terpon, inan, iwe na ia pwan mochen pwan pwarata, pun sa likun ei fansoun, i pun kuna kan chukun ei fansoun. Iwe, pwan wei kapasen kinisou. Ikan ami achocho le toto kei wa pwan fis murinno le tam kutukutek sa men pwan unusen pwapwa. Wan ach pwapwa ren pwan lainer man famini seni Guam to, ir mi pwan tori kei, pwal ach kinisou ngeni. Ruan pwal ach kinisou ngeni chon Portland meinisin. Ir mi pwal chiechi ngeni kich, sa pwan chok mochen ach sipwe pwal wei. Pwe pwal ach kinisou ngeni nouch kei, ir mi pwal achocho to pwal seni Seattle ren met iwe, ano famini, pwal kinisou chok ren met masoan tipen Kot mi pwal london, ach sukko Kot me mokutukut, a pwal fisiech. Iei ach ennetin kinisou ngeni Kot ren met masoan. Iwe, sapw i wor met ipwe pwal apasa, ikewe sa mat kora ren porausen ei, sa men chok kinisou ren pwal ei masoan, sa pwal tongeni kapacholong nong, ach sipwe pwal masoan lon ei kinikinin fansoun. Kinisou ngeni Samach ewe person mi kan pwan apasa, a tori Samach Paul, pwal kinisou ngeni nouch kewe ren Lord me Fiki lon imwer usun minne Samach Paul a fen apasa lon met ra kan fori ngang mi tipeeu ngeni. Iei met masoan ach iotek. Pwisin Kot mi kinamwe me muun emon me emon. Ngang upwe kan chok pwal sopwela ach sipwe kan pwal iotek fan iter won ar family. Pwe epwe pwal eu pipisek, Kot epwe pwal pipisekir. Lon met ra pwal ani niffang seni Kot lon tufichin ar repwe tongeni pwano. Iwe nge Kot epwe pwal afeiochu ngenir pwe repwe sopwela. Epwe pwal pwisin pipisek kaeon lon mwichefen tori lon ach family. Iei pwal ei kinikinin fansoun a men ach sipwe pwan chok walong ach sipwe pwarata fan iten ei fansoun. Nge kinisou pwal ren ach anisi naion, sa pwal angei met sa pwal angei non ei sossoren, sa fokkun pwal metila, pwal feiochun non ei sossoren. Ua mochen pwe le chok pwal pwisin wato eu kapasen apochokun ika pwal ach kapasen feioch usun met Bible a pwarata. Lon met a aiti ngenikich me eu kap mi, ena pwan ika kapen konik, minne sa fangeno ese mwanich niwinin. Iwe met ei sa luku nge chon non ei imw ika ei family ra fangeno, a watte seni eu kapen konik. Nge kich mi wesewesen apinukunuk lon me feiochun Kot epwe asapa, feiochun sefani ngeni met ra fori ngenikich non ei ran ikenai. Iei met sa ren ach sipwe pwarata fokkun amusano ach tipis. Ika pwan met esap kan fisioch ika met, lulurun ika met sia kan ena ach sipwe pwan rongorong. Nge sisap kan pwan pwarata fan iten nipwakingau, iei chok met sa kan mochen ach sipwe sopwela le apasa fokkun ach ennetin kinisou, kinisou ngenikemi monson. So.